A lu ai shani rai u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya hte gaw anhte Thanksgiving Day, chyeju shakawn poi mung du nga sai hte maren, dai ni gaw chyeju shakawn poi gara hku byin pru wa ai ngu hpe loi mi tsun dan na re. Anhte buga de gaw grai pyaw nga sai i, nsi naisi, shakawn kungdawn, ga shagawp ni mung jet rai nna i, tsun dan rai nna, nawku jawng gaw kabu gara galaw nga ma ai, dai hpe yu yang, ma prat hpe mung bai dum ai. Anhte grai pyaw i, anhte shaning nnan du wa mahka, Christmas du wa mahka, ya chyeju dum poi mung rai, Thanksgiving Day byin wa lam hpe i, kalang bai tsun dan mayu hku re. Dai ngut jang gaw, anhte chyeju shakawn ai, Israela ni gara hku shakawn ai ngu ai labau ni bai i, anhte chyum laika hte hkrak rai bai nna hkaja mat wa na re. Anhte chyeju shakawn poi ngu ai chyawm gaw, anhte kadai mung kadai moi de i, tinang a htunghking, tinang a makam kaw mung nga na re, poi ni grai law ai le i, anhte Wunpawng amyu ni kaw mung poi law ai gaw hkum tsun nu. Poi jau ai ni waw waw ma ai, nga i, ga malai pyi nga. Dai re majaw rang gaw, ndai anhte a na htunghking kaw mahtang i, anhte a maigan de na makam masham, Karai Kasang hpe shachyen ya ai i, hkringhtawng anhte makam masham Karai Kasang hpe lu la, bai lu la re majaw i, mung grai kabu hpa re. Langai mi gaw tsun dan da mayu ai. Anhte gaw ji jaw nat jaw amyu re, nga gaw teng ai. Rai timung, yawng hte gaw n re ngu hpe nau loi mi chye lu, hpa baw hpe tsun mayu ta nga yang e. Anhte gaw anhte moi de Karai Kasang hpe n kam ai re majaw, anhte galaw ai mahkra hpe evil, n hkru n kaja chyu shadu mat ai i? Yawng hte n hkru n kaja ai ngu hku shadu chye ai. Rang she anhte nat jaw jaw wa gaw nau n na shi da yaw, shaning 300 ning ram gaw she n rai wa na sai. Rai timung, dai nat jaw a na, nat jaw rai n jaw shi yang na, htaw shaning hkying hku re nga wa shaloi gaw, anhte gaw Karai Kasang hte i Noa sha-u ing nna pra hkrat wa ai re majaw, ndai Karai Kasang a na galaw ai ladat ni, Noa hkan nu wa ni Karai Kasang hpe daw jau ai a na shingnip shingna ni mahkra gaw, masha shagu, amyu shagu gaw, pra n pra, pra n pra rai nna, maumwi mausa ni nga taw ai. Dai re majaw, anhte sha-u ing ai maumwi ni, jang ni yan jang nga, maumwi ni, chying kaw e rawng ai, dai chying kaw rawng na sha-u ing ai ngu, dai Noa sanghpaw hpe tsun ai rai nga. Tsun mayu gaw, anhte gaw dai hku rai nna, moi ban prat de gaw, anhte gaw Supreme Being ngu ai Karai Kasang hpe nawku daw jau ai ni re da yaw. Anhte nat hkrai n re law, nat gaw anhte hpang e she i, nat hpe nawku daw jau wa, hpa majaw shi mahtang jahkrit shama sha nga gaw, shi mahtang hpyi sha nga gaw, dai hku hpyi sha re majaw, anhte mung hkrit nna galaw nga yang e i, htunghking tai mat wa ai she, dai hku re ai. Anhte hkai ai maumwi ni wa grai, Karai Kasang a lagaw hkang hkang ai. Dai majaw, anhte hpe sasana sara, sasana sa galaw ai sara kaba ni tsun ai, nanhte Hkristu hpe kamsham wa yang da, nanhte a htunghking ni, manu dan ai ni hpe a hkum kabai kau da, mungkan kaw kadai pyi n nga ai baw nanhte kaw nga ai. Dai re ai majaw, nanhte a maumwi hta Karai Kasang a lagaw hkang hkang ai, nga tsun kau da ai. I, sara kaba Kincaid nan mung, hpa baw tsun ai, shi report tang madun ai shaloi i, American amyu sha ni hpe laika ka ai shaloi, ndai Jinghpaw amyu ni gaw Kayin amyu ni hte grai bung ma ai, i, shanhte gaw gawngu hpara n naw ai, ngu nna tsun ai. I, dai re ai majaw mung, anhte hpe sasana sa galaw wa ai rai nga ai. Gawngu sumla naw jang gaw, Karai Kasang a lam grai tsun yak ai re ngu, shanhte mung chye da sam nga. Yaw, dai re ai majaw, ndai anhte a mai kaja ai htunghking ni gaw n mai kabai kau ai. Bai nna, shachyoi shapra la ra ai, jasan jaseng la ra, ya manau hpe mung dai zawn sha anhte gaw shachyoi shapra la sai, jasan jaseng la sai. Dai re ai majaw, ndai chyeju dum poi ngu ai ndai mung, anhte mung, moi de gaw hpa mi reng rai wa na, rai timung, dai ni gaw hkai nmai hpe shu la lu ai, gin la lu ai ndai hpe, Karai Kasang hpe shakawn ai re ai majaw, mana maka manu dan ai, dai hpe tsun dan mayu ai. Atsawm di, hpa mung atsawm di hka ja nna galaw ra. Ya nang gaw anhte hpa majaw anhte chyeju shakawn ra ai i, anhte nang gaw Chyum laika hta naw yu yu ga, hpa lam hta mung myit hkum ru hkum tsang myit da, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu, dai yu. Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 6 i re ni, dai gaw ka tawn da ai. Rang gaw, anhte shakawn kungdawn ai ngu ai ndai gaw, Chyum laika na ka-ang kaw lawm ai shakawn kungdawn laika ngu ai ndai gaw, kaga laika ni hta grau law ai chapter, daw kaba 150 ding rai. I, Ningpawt Ninghpang laika nga yang gaw, daw kaba 50 kaw htum, i, amyu myu le, rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai mahtang grau law ai ngu hpe, grau kaba ngu hpe, i, bahututa hku nna tsun dan mayu ai. Shakawn kungdawn gaw kaba dik laika re ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang hpe grau shakawn ai, hpa majaw shi galaw ai mungkan, shi galaw da ai lam grau kaba majaw, i, nau kaba nna n dang hti ai majaw, shakawn ai lam anhte law law galaw ra ai. Tinang a prat hpe myit n dik taw nga na malai, ning re matsan jam jau taw ai amyu myu hpe, i, pung e, chyoi e nga na anyum taw nga na malai, tinang gaw grau nna Karai Kasang hpe shakawn kau na, ndai hpe mu lu hku re, shakawn ai ngu hpa baw, tsin nyam kaw na lai di ai, re ai, dai hpe thanksgiving re, tsin nyam kaw na lai di ai. Israela labau hta mung tsin nyam kaw na lai di ai, shakawn ai ngu du wa, yaw, mungkan ntsa tsin nyam ngu n nga yang n mai, Karai Kasang hpe mying kaba shangun ai gaw, tsin nyam sha re. Karai Kasang hpe mying law law kaba shangun yu jang gaw, nang ngai jam jau law law hkam ra. Mauhpa i, ndai tsin nyam ngu n nga jang gaw, Karai Kasang hpa mying kaba na lam n nga da. Dai re ai majaw, thanksgiving ngu gaw, hkam mana sha ai a result, i, mahtai, lawt lu ai, tawt lai lu ai, asak hkrung lu ai, hkye hkrang la lu ai lam rai nga ai, ngu hpe anhte ni chye na lu ai. Ya anhte galaw taw nga ai chyeju shakawn poi ni gaw, yawng mahkra gaw anhte sasana sara ni tsun dan galaw dan re ni kaw na tsawmra mung lawm nga, dai re ai majaw, ndai gaw sinna de na du wa ai htunghking culture ni rai nga ai. Katolik prat i England mungdan Europe kaw grai chyam bra taw nga ai shaloi, Katolik kaw na Anglican, Anglican kaw na i kaga Plymouth Brethren amyu myu, Puritan i dai hku rai nna, masha gaw galai wa ai prat rai nga, 1620 ram kaw wa ang ai. I, rang gaw England kaw dai hku rai nga jang she, Katolik gaw kaba dik ai. I, uhpung kaba re ai majaw, nang kaga de n mai galai ai ngu hku ni byin ai. Rang gaw England kaw gaw, i, ndai King Henry the Eighth, Henry matsat wa mahtang, i, shi gaw kasha la kasha n lu ai, numsha sha hkawhkam jan wa shangai ya jang gaw, shi gaw nyan palung sung shaw nna, jau Katolik kaw gumlang wa, num nhkawng masum mai la na hku, jan hpan nna galaw wa ai a nhkan e, Anglican hpung ngu gaw bai pru wa re ai. Dai England kaw nga ai hkawhkam wa woi gumlang nna, ndai Anglican Church ngu ai tai wa. Ndai Anglican Church gaw dai ni England myu sha, English, British ni yawng gaw Anglican ni hkrai rai nga. Ting re, nang shangai jang ai hte, hpung kalang ta shang ai gaw Anglican kaw shang ra. Dai n rai jang, nang e jam jau jaw wa. Rai timung, ndai Anglican gaw Catholic hte nawpung la ai liturgical churches ni re nga nna, shanhte gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau ai me, laika buk ka da ai form hku sha me, n kam ai, nye myit masin kaw na kapaw pru wa ai hku, i, kadai mung kadai na, religious freedom ngu ai. O, ntsa kaw na sha jum tek da baw n re sha, tinang hkrai tinggyeng hku nna mung Karai Kasang hpe nawku mayu ai, ngu ai. I, Puritans ngu ai ni, Separatist ngu ni gaw jam jau mat wa ai da. Dai majaw, dai England mungdan kaw e, zingri zingrat galaw mat wa majaw, shanhte gaw hprawng mayu ai. England mungdan kaw sha nga nga yang gaw, anhte nawku mayu hku n mai nawku ai, anhte hpe sat wa ai, nat wa ai, arip adip galaw wa ai majaw, anhte gaw n kam sai, nga nna, shanhte gaw America tai de hprawng ai da. Ting re hprawng re shaloi gaw, dai gaw e, America tai hte Ura tai ndai tai kagat hkrawm ai sanghpaw ni mung grai nga sai, i, ywet hle timbaw ngu ga, rang gaw, 1620 hta e, Mayflower ngu ai sanghpaw gaw e, dai religious freedom ngu ai tam ai, i, tinang hkrai laksan nawku mayu ai, nga nna ye tam ai group ni gaw, marai gade ta nga yang, 102 re da masha gaw, yaw, dai gaw, dai hku rai nna, shanhte gaw ndai sanghpaw hte e, i, o, America de pru hkawm mat wa masai da. America tai de pru hkawm mat wa re shaloi gaw, panglai ntsa gaw shata kaba hku na ai. Lagawn ai law, lagawn ai law, nye panglai ntsa gaw, nbung kaba ni bung wa, laru ni ru wa, ting re gaw, sanghpaw mung n di n da rai nna me, hka hpungla lapran gaw, lup dat yu, bai rawt yu, lup yu, bai rawt yu re, i, yu dat yang e, dai zawn re le, hkawm rai nna, shata kaba hku na ai shaloi gaw da. Ya America i, America mungdan Plymouth ngu ai, moi gaw Plymouth nga i, ya gaw Massachusetts ngu ai, i, pyine, dai gaw e wa du ma ai da, dai gaw wa hkring nna, rai ni yawng shayu la, galaw re shaloi gaw, hpa baw da, nshung ta e wa ang ai da. Nshung ta wa ang shanhte ntsa palawng ni mung atsawm n lawm sa she n rai i, dai gaw nga yang gaw, nau kashung na yadi udu dam, n lu hkam, i, nau kashung na ye mi yat sanghpaw gaw pyi gaw marai lahkawng si mat ai da, marai langai bai shangai wa. Rang gaw, shanhte dai winter, shanhte na kashung ta shaloi gaw, shanhte a asak kaba sai kanu kawa ni, marai 44 si mat wa ai. Hkai n mai mung, hpa baw hkai sha na re n chye, hpa mung n chye galaw rai majaw, dai shaning gaw yuli hkuhku kaba byin mat wa ai, nga i, sanghpaw la ni gaw, n kam si majaw bai nhtang mat wa masai da. Dai shaloi she, dai America tai kaw na mi na nga ai original masha ni, i, Red Indian ngu ai ni nga ai. E rang gaw, dai kaw e nga taw rai jang she gaw, i, nta masha ngu ga le, dai America tai kaw nga da chyalu re, i, Squanto ngu ai la wa gaw, shi gaw hkai n mai, grai chyawn chyin ai, shi gaw English ga ma loi chye da. Hpa majaw nga yang e, dai America tai de, moi de mana maka majan byin, sa gasat ai ni mung, shara sa kashun, aja sa htu re ni mung grai nga ai majaw, i, English ga shi gaw loi chye tawn ai da. Dai re majaw shi hku nna, dai htawt wa ai, i, manam ni hpe, hkainu gaw gara hku hkai ra, kahkum ni gaw gara hku hkai ra, ngu nna ye hkai shaman ai da, sharin ya, tsun dan ai da. Dai rai hkai ai shaloi ye, htaw ga kata gaw nga chyet bang ai da, wi, yu ya ndai hkai n mai galaw na matu, i, ni sanit nnan ma ra ngai rai nga, nga chyet mung bang rai na she hkai ai shaloi gaw, o, tu she tu kaba wa, lu she lu wa, hkainu ni, kumgyin ni, kahkum ni, i, shap maw shap mai naw kyu i hkum sumhpa ni, pyau shi pyau lang rai na grai, dai shaning gaw lu su mat wa. Nau lu nna me, grai chyeju shakawn mat wa, i, Karai Kasang hpe mung chyeju grai dum re majaw, anhte yuli hkuhku kaw na lawt sai. Dai ning gaw anhte atsawm di chyeju shakawn ga, anhte a chyeju madu dai Squanto hpe mung shaga mu, ngu nna me. Mana maka hkyik hkam ai lusha poi kaba hpe e galaw ma sai. Dai gaw e, dusat dumyeng, i, imui tarik san amyu myu hpe mung sat, i, rai nna me, dai zinlawng gaw e, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna me, shanhte rau sha jawm lu jawm sha ma ai da. Dai kaw na, hpa majaw dai ni gaw Hkristan rai nga i? Dai gaw shanhte lu yai ni ngu ga le, Red Indian ni, moi na American masha ni, Karai Kasang e rai n chye shi ni hpe mung Karai Kasang a lam tsun dan rai nna, a baw byin wa, mungkan gaw Hkristan gaw kaba wa ai. Dai htunghking gaw ndai November shata du shagu i, anhte galaw taw nga, chyeju dum poi kaba ngu gaw dai gaw re. U magwi ni sat sha re i, ya dai ni anhte Singapore hkan rang gaw u magwi ni mung tawn tawn re, htunghking gaw dai kaw na anhte byin wa ai re, lu wa ai re i, rang gaw, ndai hpe e, anhte a htunghking hte kayau nna, maigan hku raw rang she rai sa na, anhte mung i nup u jawng hkan e, kumgyin hkainu amam amyu myu ni hte e, decoration galaw shatsawm jahtap nna, nsi naisi ni hpe mung anhte ga shagawp, Ndai gaw majap re, sha yang grai jap, n-gun de rawng, dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na sha ga law, nga i, ma ni n reng ram ma ni dai hku rai nna shakrai, ga shagawp gawp rai nna anhte mung jawm galaw nga sai re. Hpa majaw ta, yu li hku hku kaw na shalawt la ai Karai Kasang hpe anhte chyeju dum ai lam re. Dai re majaw ndai chyeju dum shakawn ai ngu gaw, ya ndai gaw ntsa lam hku nga yang gaw, yu li hku hku kaw nna i, anhte lu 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 sha ai hpe chyeju shakawn, kaja na origin e nga yang gaw, ndai England kaw na htawt wa ai manam ndai ni gaw, shanhte si na sai ngu ai kaw na shalawt la lu ai chyeju dum lamang re. Dai re ai majaw, ya anhte mung a baw ta, wenyi lam hku bai yu ga, yubak ningsin htawng kata kaw anhte ni lup hkyen i si taw nga sai ni hpe, Madu Yesu a marang e anhte hpe asak bai jahkrung ai, htani htana asak bai jaw ya ai, n ging dan mat sai shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw bai shaga la ai, htani htana de bai woi la ai, ngu ai Karai Kasang a chyeju hpe e, ndai chyeju dum shata kaw e, chyeju dum ra ai. Karai Kasang gaw anhte lu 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 sha ai, buhpun sumli lu ai, galaw lu ai hta, anhte a asak wenyi hpe e, htani htana i, laika buk sayin jahpan kaw bang tawn ai hpe grau nna kabu nga mu, nga nna mung tsun da. Bai na ya, Yaku laika daw kaba 1 kaji 17 hta rai timung, kaja ai kumhpa, kumhpaw nlang hte hte, hkum hkum re ai kumhpa yawng hte gaw ntsa de nna rai nga ai hte da, nhtoi hkum ni a Kawa kaw na yu hkrat wa ai rai nna, shi hta e gale galau re ai hte, kayin kaye re ai shingnip rawng nga lu ai n rai, nga nna mung tsun da lam hpe mu lu ai. Jahtum hku na, Chyum laika gaw 1 Htesaloni laika daw kaba 5, kaji 16 kaw na 18, tut nawng e kabu gara nga mu, n sim n sa akyu hpyi nga mu, lam shagu hta shakawn kungdawn nga mu. Kaning rai nme law, dai gaw Hkristu Yesu hta e nanhte a lam Karai Kasang a myit ra ai hku rai nga ai, nga nna me, Chyum laika mung n sim n sa Karai Kasang hpe e chyeju shakawn kungdawn nga mu, nga nna tsun da hte maren, anhte mung lam shagu hta chyeju dum shata sha n re i, lam shagu hta e hpa mung sawn yu myit yu nna, Karai Kasang hpe chyeju dum shai lu u ga, ngu na me e, ndaram mi hte e karan kachyan dat ai hku rai sai law, chyeju kaba sai.